Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда Хэжэнгын мэдээсэлэй дамжуулга. Студи соо Алтана Бабаршуева. Февралиин 5-да Хэжэнгын хүүгэдэй зохёохы түбтэ Эсэгэ ороноо хамгаалагшын жэлэй болон Илалтын 80 жэлэй ойдо зорюулагдаһан найлгын баяр ёһолол үнгэрөө. Хэмжээ ябуулгын үедэ сэрэгэй тусхай операцида хабаадаһан нютагаймнай залуу лейтенант Дашидылыков Бато Дашибальжировичтай уулзалга эмхидхэгдээ. Сэрэгшэ хүбүүн һургуулиин үхибүүдтэ ажабайдал болон сэрэгэй албан тухайгаа, тоонто нютагаа хамгаалалга, эхэ орондоо дурлалга тухай һонирхолтой хөөрөө үнгэргөө. Подписал контракт, 200-я артиллерийская бригада находится в городе Чита, на должности командира орудия. И началась моя военная служба по контракту. На тот момент я был в подразделении разведывательно-беспилотной авиации. Мы наблюдали, кто-нибудь видел беспилотники, которые летают без пилота, управляющие, да, через радиосеть. И наша цель была выявить артиллерию противника, ну и, соответственно, все передвижения противника, вовремя выявлять координаты, передавать своим. И с этого всё у нас и началось. Февралиин 19-дэ Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин дэргэдэ ород, буряад, англи хэлээр «Лингво-2025» гэһэн олимпиада үнгэрөө. Энэ хэмжээ ябуулга сэрэгэй тусхай операциин үедэ баатарлигаар наһа бараһан лейтенант Хабусов Владимир Николаевичай дурасхаалда зорюулагдаа. И потом добыли победу. Вы молоды были, сейчас уже деды. В эту победу вовек не забудем. Пусть мирное солнце сияет тем людям. Пусть счастье и радость живут на планете. Ведь мир очень нужен и взрослым, и детям. Мартын 1-дэ манай Буряад Уласта үндэһэн буряад арадуудай Сагаалган һайндэр тэмдэглэгдээ. Хэжэнгын түб талмай дээрэ баяр ёһололой хэмжээ ябуулга эмхидхэгдэжэ, үргэн дэлисэтэйгээр үнгэрөө. Һайндэрэй тоглолто, амаршалганууд, үндэһэн нааданай мүрысөөнүүдтэ нютагаархиднай хабаадаа. Сагаалганаар золгоё. Урдаа хараха үбгэд хүгшэднай, ургажа ябаһан хүбүүд басагаднай, ажалша үргэн арад зомнай. Энээгээр ээлжээтэ дамжуулгамнай түгэсэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.